Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e fakafiliaga tokoluga he motu ne kamata he faahi tapu nei, kua kamata ne afi mo e fakafiliaga fakamua ke he tau lekua kua tutupu ke he motu he matahiku he tau kua mole, mo e fakahala kua talaga he matakau leoleo ke lata ia mo e matua ko Ian Hipa. Molea e 10 e tagata kua amanaki ke o atu ke fakakite manatu mo e fakamooli ke he tau mena kua tutupu he maaga ko Hikutavake. Kamata foki e fakafiliaga mo e ahiahi atu e iki fakafili mo e tau faahi ne ua ke he maaga ko Hikutavake. Ko e fakafiliaga nei, kua lahi e tau hataki he fakafiliaga ke nākai maeke e tau tagata tohi tala ke fakapuloa tala fakalaulahi ke lata ia mo e vala tala nei. Kua amanaki tuai e tau viliaga ke lata mo e tau matakau takitaki maaga he motu, ke liu fakatoka ke he mahina ha Aokuso. Ko e tau fakailoaaga mai he faahi gahua fakamotu kua fakailoa atu ai ke he tau matakau takitaki maaga he motu ko e aho 25 he mahina nei ha Iulai, kua hafagi ke tuku atu e tau higoa he tau tagata kua manako ke tutū ki loto he viliaga he tau matakau takitaki maaga ke lata mo e 3 e tau i mua. Ko e viliaga ke lata ia mo e tau higoa ia, ko e aho 25 he mahina ha Aokuso. Ko e taha foki e hikiaga kua taute ke he tau poakiaga he fakatufono, ke fakatatai oti e tau maaga lalahi mo e tau maaga ikiiki, ke tokolima oti e tau matakau takitaki maaga oti. Ko e pogipogi ne afi ne kua fakahoko e fonoaga he tau ekepule, mo e toko 11 ni e matua ekepule kua hoko atu mo e pete ia kua nākai nofo foki e matua palemia. Kua fakatū he ekepule ha Alofi Tokelau e puleaga ke fakaholo e fonoaga, ka kua nākai fakalataha falu tau lilifu kua lata ke tali falu tau hūhū, ka e kua fakahoko ni e fonoaga ha kua katoa e matanumela ke matutaki e tau fonoaga. Ko e matakupu fakamua kua fakatutala ke he tau fakatufono tohi fakalatalata ke fakahū e fakatufono tohi ke lata mo e tau tupe tukuhau 2012. Pete ni kua nākai nofo Iki Pule he tupe ko e Lilifu ko Toke Talagi, ke folafola e tau manatu ke he totouaga fakamua, kua matutaki e tau fakatutalaaga fakamua. Totouaga ke ua aki ti hoko foki ke he totouaga ke tolu aki, mo e tokoua ni e tau lilifu ne kua totoko atu. Kua matutaki e tau fakatutalaaga foki ke he tau fakatufono tohi fakalatalata ke fakatutala ki ai. Mo e matutaki atu he totouaga ke ua aki he fakatufono tohi fakalatalata Tāoga Niue 2011 ne kua liuaki atu ke he komiti hakahaka ke he tau mahina kua mole. Kua fakamooli tuai he Fono Ekepule e tohi hokotaki mai he komiti hakahaka ke he tau fakatufono tohi fakalatalata. Matutaki atu foki mo e hokotaki mai he Niue Philatelic and Numismatic Company, kua fakamau ke liuaki ke fakatutala ke he fonoaga he mahina ha Aokuso. Ko e tau hūhū ne kua tuku atu ne kua fakaholo mai he fonoaga he mahina ha Me, mai he Ekepule ha Alofi Tokelau, ke he tau tupe 15 e tālā ne kua lata ke uta kehe mai he tau pila hila, kua pehē e Hukui Palemia, ko e fifiliaga ni he Fono Iki Pule a ia. Ua e hūhū foou mai he Ekepule Motu ko Crossley Tatui, hagaao ke he uta keheaga he tau lapa simeni kona kua tali atu he Iki Pule lagomatai ko e Lilifu ko Pili Talagi, kua gahua fakalataha e faahi papiliki, faahi malolō tino, faahi takatakai motu, mo e faahi fakafili, ke lata mo e tau fakaholoaga gahua ia. Fai matakupu puleaga he Lilifu ko Terry Coe ne kua takehe ha kua nākai nofo a ia ke he fonoaga. Ko e matakupu puleaga he Lilifu ko Talaititama Talaiti, kua lata e tau lilifu he Fono Ekepule, ha ko e tau takitaki ha Niue ke fakatutala fakalaulahi, mo e omoi fakalahi ke talaga e tau fakatokatokaaga gahua, mo e fakatumau ke he tau hataki puipui ke lata ia ke talaga e tau fakatufono tohi ke puipui a Niue ke tumau e talahauaga ko e motu nākai fai gagao HIV AIDS. Tau matakupu pulega ne lima, kua uta ke to liuaki ke he fonoaga he tau magahala i mua. Kua fakailoa atu ai he fono ikipule e kotofaaga foou kua tuku atu ki a Mrs Georgina Tukiuha ke he tuaga ko e takitaki fono foou he matakau pule gahua he fakatufono, kamata mai he aho Gofua 16 ia Iulai. Ko Mrs Georgina Tukiuha ne fakatū a ia mo e taha he tau komisina he matakau pule gahua he fakatufono he mahina ha Novema he tau kua mole. Kua fakaoti e takitaki fono tuai ko Mr Poni Kapaga, mo e haana tau gahua ke he tolu e tau kua mole, ko e taha e tau gahua ia ke lata mo e falu tau hikihikiaga foou ke lata mo e tau faahi gahua fakatufono. Amanaki ke monuina e tau gahua ha Mrs Georgina Tukiuha. Kua kamata e tau feua to hoko e aho fakatātā ha Alofi Toga mo e fakaholoaga takafaga ika mo e hafagiaga ke he hala tahi i Kalaone ke he aho Faiumu kua mole. Ko e tokologa e tau tagata he maaga kua kau fakalataha ke he tau feua nei, hī mo e futi ika foki ke he fagota ke he tofia. Ko e tau fakaholoaga kua fa mahani ke taute mo puhala ke fakafiafia e tau tagata he maaga kua o atu ke fua e tau oa ke he magaaho tupou lā, to matutaki ke he fakaholoaga kai tunu paku. Ko e taha matagahua foki kua fakamailoga ke he aho ke he matafaga ko Kalaone, kua leva ni e gahua e maaga ke fakamaopoopo mo e fakahagahaga mitaki ke lata mo e fakaaogaaga he tau tagata he maaga. Taute e tau fakaholoaga ke hafagi e hala tahi, kua hafagi mo e tau fakamonuinaaga mo e tuku atu ke he taha he tau matua he maaga ke hafagi e hala tahi ne kua tokologa he tau matua ne kua fakaaoga ke o atu mo e fagota mo e takafaga. Ko e faahi tapu nei foki kua fakatokatoka falu feua ato hoko e aho fakatātā, ka e mua atu ha kua fakahoko foki tuai e tau okioki aoga. Ko e aho nei kua taute e fakaholoaga oko veve ke he loto maaga, mo e amanaki ke fakahoko falu a tau feua fakafiafia sipote mo e tau fanau he maaga ke he faahi tapu. Ka ko e feua lahi, ko e aho fakatātā he maaga, ko e aho Faiumu nei, ne hau tau fakau fakalataha he maaga ke tui e lanu kula he tau nei. Ke fakahiku kua fakakatoatoa atu e tau feua kilikiki he tau fifine mo e tau fainolo ke he aho Faiumu kua mole. Fetoko e tau malolō ha Tamakautoga mo Lakepa ke he tū tolu mo e fā, ti pihia foki a Alofi mo Avatele ke lata mo e tū taha mo e ua. Kua loaloa fakatote e tau feua ha ko e falu tau fakaholoaga foki mo e loga e tau lekua he o mai he hala, ka e lahi e mafola he tau feua he aho Faiumu. Ko e feua ha Lakepa mo Tamakautoga kua fakahoko ki Vaiea ne tā mua a Lakepa, toko 25 e tagata mo e moua 174 e ola. Tuku atu ki a Tamakautoga ke tutuli e tau ola ia ka e nākai hokotia, mo e moua 118 e ola, ka e 23 e tagata ne tā. Ko e tau feua fetoko ke lata mo e samipioni ko e matakau ha Avatele mo Alofi, kua hoko atu ke he malē ke kitia ko hai ka kautū ma e tau feua he tau 2012. Kua tā mua a Alofi mo e moua 217 e ola, ka e 162 ni e ola ha Avatele. Ko e mena ia ko e matakau ha Alofi e tau samipioni he feua he tau fifine ma e tau 2012. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.